بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habaibi, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, ampunen nin su manga kalimbanan tanu, taliman nu Allahu Ta'ala su manga galebekan tanu, taufikan tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu kapagikhlas tanu, sa kanu manga simba tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Habaibi, bitialan tanu saguna a manga kutika i ped ania sa kanu manga masela a galebekan, masela i alaga nin a galebekan, endu maugat a galebekan, endu piligru a galebekan sa kanu entain nganin i di lun tinidtuan. Bitialan tanu sa kanu nia ba a manga kutika i makipantag ania sa kanu pidtalu a salig, al-amanah. Salig ania, inisalig u Allahu Ta'ala sa kanu pinamaluy nin, ped sa kanu manga pinamaluy nin a manga masela, ugaid na da nilan talima, sabap sa kanu kaugat nin a sangan endu kasela nin a sangan inia, makipantag sa kanu salig ania. Iujad tanu su bitiala tanu sa kanu nia ba, bitiala sa kanu kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa tig nin, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Su salig ba ania, iniarun u Allahu Ta'ala sa kanu manga pinamaluy nin a manga masela, su langit, su lupa endu su palau. Ugaid na da nilan talima, tinalima nu manusia inia ba a sangan atau ka iniarun u Allahu Ta'ala. Habaibi, salig ania na amengka nia gatatawan sia sa kanu manga tau, nia nilan bu katawan a salig na bitiala, tamuk, atau ka su salakau pan sa kanu entu a manga mapayag a katawan u tau a salig. Salig ania na natatau inia a palangayan atau ka sia sa kanu manga Arab. Na nia ba i masu kuan ipembabantug nilan atau ka nia ba i makamamasela nilan a palangayan ania, na di gaawa sa kanilan, na makipantag atau ka pidtalu ba ania a salig. Pidtalu a salig. Inikuyug ian nilan a palangayan sa kanu manga mapia, mapulu i alaga nin, pangkatan nin a palangayan atau ka ula-ula. Taman sa su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa da pan sekanin maumbal, da pan sekanin masugu, na inigelian den, inipatoginan nilan den ia sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa inibedtu lun sa si Amin. Nia ba i natatau sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam na amana, salig. Sa kanu kadtalu nin, kasaligan sa kanu kadtalu nin, sa kanu manga galebekan nin. Sa kanu langun a ula-ula, gue-gue nin na kasaligan. Salig ania na masla a sangan sa kanu tau i makipantag atau ka pidtalu ania a salig. Na gabitiala sa kanu manga ayatan i makipantag sa kanu katiakap u tau, kaparihala u tau sa pidtalu ania a salig. Endu sukatun nin u tau sa kanu salig, sa tig u Allahu Ta'ala, فليؤد الذي اؤتمن، أو فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه. Endu kinadtalu nin sa, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Sinugu nu Allahu Ta'ala, inisugu nu Allahu Ta'ala i katunay sa kanu salig, sa kanu entain nganin i kigkuan sa kanu inisalig. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na Pidtalu nin tengan nin i kemua, man akhadha amwalan nasi yuridu ada'aha addallahu anhu, wa man akhadha yuridu itlafaha atlafahullahu anhu. Tengan nin, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, i kemua sa kanu tamuk u manga tau, magidsan i mapia i ukit a kinakua nin lun atawa ka inagaw nin sa, atawa ka andu san a ukit a kinakua nin, sa nia nin bun kahanda na makauli nin bun sa mapia, makambalingan nin lun, na itunay nu Allahu Ta'ala salkanin. Su ngani nin a upama nin na na pelemuan nu Allahu Ta'ala salkanin sa kanu katunay nin lun. Tengan nin i kemua, sumembay sa kanu tamuk u manga tau sa da, di nin magkahanda, di nin mangguniat i itunay nin, iuli nin sa makanu ten i kigkuan lun, na pakaregenan bun mambu sekanin nu Allahu Ta'ala. Salig a nia na na ped i nia sa kanu manga tanda na kalubay nu palitiaya nu tau su katanggiang u tau, kadtalipanda nu tau, kadiandiang u tau sa kanu salig salkanin na na tanda sa kalubay na iman nin, palitiaya nin sa kanu Allahu Ta'ala. Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, la imana liman la amanata lah, wa la dina liman la ahda lah. Sahih a hadis, rawahu Ahmad wa Ibn Hibban. Kena a ntu bu i kakuyugan, kaulpan na tau a upama nin na na kalubay nu palitiaya, ka bal minal munafiqin, bal minal munafiqin. Iyadhan billah. Qaulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiq thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha'tumina khan. Di kasaligan, saligan ka na na di kasaligan. Habaibi, salig a nia na na tu ba madakel i mbalangan i salig a nia. Nia mapayag sa kanu tau na na amaingka sumalig sa kanu ped nin sa kanu tamuk, na nia ba i magatatawan atawa ka nia ba i klaru sia sa kanu manga tau a salig. Su bitiala a isalig nin sa kanu ped nin, na na klaru sa kanu manga tau a nia, maitu ba i katawan nia na salig. Ugaid na di katawan kadakelan kanu manga tau, na di nilan katawan i pidtalu a nia salig fil ibadah, sia sa kanu simba sa kanu Allahu Ta'ala. Salig a nia sa kanu makapantag kanu simba sa Allahu Ta'ala. Sa an tuaddi au an taquma bi ta'atillahi mukhlisan muttabi'an lir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Su manga simba sa kanu Allahu Ta'ala a salig sa kanu tau, sa makatunay nin su kasimba nin kanu Allahu Ta'ala sa mukhlisan, ikhlas. Pagelin kanu pamusungan nin i nia nin kapenggalbek sa kanu ntu ba na panunuat nin sa kanu Allahu Ta'ala, singanin nin sa kanu pahala nu Allahu Ta'ala, paginugut nin sa kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala. Da ngani nin a niat nin a asal mapamedta, asal genu manga tau, atawa ka endu nin makua su uyag-uyag nin sa kanu dunia, engka pananangul nin sa kanu Allahu Ta'ala. Na nasisita kanu tau makatunay nin su salig u Allahu Ta'ala salkanin sa kanu kasimba nin kanu Allahu Ta'ala, masimba nin su Allahu Ta'ala sa kanu papata nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, muttabi'an lir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makaayun sa kanu papata nu Rasul sallallahu alaihi wasallam makasimba. Su Allahu Ta'ala na sinaligan kanu Allahu Ta'ala sa kanu katunay nin, ka inisalig u Allahu Ta'ala salkitanu su katunay tanu sa kanu sambayang. Sabap lun na su Rasul sallallahu alaihi wasallam na inipamapata nin sa kanu manga sahaba nin i kapipia nilan sa kanu kapagabdas nilan, ha? Sabap sa su kapagabdas na ped i ntu a sabapan a katunay nu tau sa kanu sambayang sa mapia i katunay nin lun. Mapia i katunay nin sa kanu sambayang, matalima su sambayang nin, sabap lun na na sabap sa kanu kapipia nin sa kanu kapagabdas nin. Tembu pin ya, pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu kinailay nin sa kanu ped kanu manga sahaba a da kalampasi atawa ka da malapat malumas sa ig su paninting nin sa kanu kapagabdas nin, da kapepeni su kapagabdas, na nia nadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Wailul lil a'qab. Wailul lil a'qabi minan nar." Na papata i ntu, pamandu i ntu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga umma, salkitanu a gagauli, sa pepenan tanu su kapagabdas tanu, ka endu tanu makatunay su sambayang a salig u Allahu Ta'ala salkitanu, sa makatunay tanu sa mapia a katunay. Makatapenay tanu sa mapia a katapenay tanu lun. Na sekitanu na inisalig nu Allahu Ta'ala sekitanu su lima timan a sambayang, sa makatunay tanu sia sa kanu manga waktu nin. Sa duna tahawunin wa takasulin wa ta'khirin. Di tanu makadalipenda, di tanu, makatunay tanu sa kena tanu gapauk sa kanu kapedtunay tanu, kena ipedalipenda su kapedtunay lun, kena ipenggauli, ibaguna su kalinian nu ginawa, ibaguna su kiug a ginawa, ka ipedtunay tanu sa kanu uras, kanu waktu nin a natantu. Na entu ba i kinasangan atawa ka kapedtunay tanu sa kanu salig u Allahu Ta'ala sekitanu a kasimba sekanin, kapaginugut sekanin. Su katunay tanu, kanggay, katunay tanu sa kanu manga zakat u tamuk, dait a pedzakatan tanu. Salig u Allahu Ta'ala su zakat. Su zakat u tamuk tanu, salig u Allahu Ta'ala i ngintu nakatunay tanu, nakaenggay tanu sa kumplitu, talutup su zakat u tamuk tanu, ngintu nakaenggay tanu sia sa kanu papata nu Allahu Ta'ala, papata nu agama Islam a enggan sa kanu zakat. Ka salig sekitanu. Amengka da nengka makaenggay sia sa kanu patut, nasisita a bagenggan lun na faqad khana aw khanta al-amana. Da nengka katunay su salig seka atawa ka diniandian nengka su salig seka. Na entu ba i pantag antu sa kanu salig sa kanu zakat. Entain i temunay lun sa kanu zakat, temunay kanu zakat sia sa kanu dait a bagenggan lun, inenggay nin su zakat in sa talutup, da kulang in, da pamanin nana talutup i kinaenggay nin sa kanu zakat in sia sa kanu dait a bagenggan lun, na faqad addal amanah, nakatunay nin su salig sekanin a makipantag kanu zakat. Na metu bun su puasa na salig. Inisalig nu Allahu Ta'ala inia sekitanu sa masulen. Pageletan nu inia sa kanu Allahu Ta'ala, pageletan nu dua kanu Allahu Ta'ala su puasa. Sa makatunay nengka sa di ka makapamagena sa kanggalebek nengka sa kanu di kasuatan nu Allahu Ta'ala, atawa ka ipamagena nengka i kanggalebek nengka a punan a makagaat, makabatal sa kanu puasa nengka. Makabatal sa kanu puasa nengka. Nia mapia a taw a sinaligan sa kanu puasa na magidsan i da makailay sekanin, aden makailay lun, na maparihala nin su puasa nin. Sa pageletan nin entu sa kanu Allahu Ta'ala, sa Allahu Ta'ala i pakailay sekanin, sa ngintu ipedtunay nin su salig u Allahu Ta'ala sekanin, ya metu nana su puasa. Metu bun su hajj, kapanihajj. Na salig u Allahu Ta'ala inia sa kanu manga taw a aden tamuk in, pakagaga pamun su lawas in. Na aden tamuk in, na salig u Allahu Ta'ala sekanin, katunay nilan lun. Katunay nilan lun sa kanu ala wajhil matlub. Pamanin nana, sa endaw i papata nu agama Islam a katunay sa kanu hajj, kapanihajj. Sa di mapamagisu, ka makaibuntuntu sa kanu aturan nin a kapanihajj. Tu ba i manga salig u Allahu Ta'ala antu a makipantag sa kanu simba sa kanu Allahu Ta'ala. Ped a salig a di katawan u kadakelan sa kanu manga taw, na su kapagawida nia sa kanu manga taw. Kapagawida sia sa kanu manga taw sa mapia a kapagawiday, mapia a bangin sia sa kanu manga taw. Sa bi an, niabe sangan sa kanu manga taw. Bi an tu'amilan nasa kama bima tuhibbu an yu'amiluk. Ipagawiday nengka, indanunay nengka su manga taw sa endaw i kalinian nengka a kadsabutay nu, kapagawiday nu. Ya nin maana na seka na kalinian nengka i nia pagadat u taw seka na mapia. Nana kagina ka entu ba i kalinian nengka nana tu bun ba i ipagawiday nengka lun su manga taw sa mapia. Endaw i kalinian nengka a kapagawiday nin seka na metu bun ba i kapagawiday nengka sekanilan, ka entu ba i salig seka, dait a makatunay nengka sa kanu manga taw. Na endu ped a katunay nengka sa kanu salig seka sa makipantag sa kanu kapagawiday nengka sa kanu manga taw, na katiakapan nengka, maparihala nengka su manga kawagib u pagidsan nengka Muslim. Katawan tanu i ngin i manga kawagib u pagidsan tanu a Muslim. Kawagib ilan i kasalam tanu sa kanilan, kawagib ilan i mapangindaw tanu silan amaingka mapapangindaw. Kawagib ilan i mabisita silan sa kanu timpu a kapedsakit ilan, kapendalu nilan, endu kawagib ilan i amaingka makambaan ka edtalu sa Alhamdulillah, kawagib ilan i kasumpatan ka sa yarhamukallah, endu amaingka matay su pagali nengka Muslim, na kawagib in salka i kaangayan ka ataw ka makasigil ka sa kanu kalebeng un. Na entu ba na manga kawagib a salig sa kanu taw. A dait a makatapenay nin sa kanu entenganin i dait ataw ka kigkuan un entu a kawagib. Endu su manga ped a salig u manga taw salka na kawagib ian salka na makatunay nengka. Ped pan a kawagib, wagib ataw kasangan sa kanu taw a paliugat a benal, na paliugat sa kanu taw i makatunay nin, makatapenay nin sa kanu kigkuan un na badhlun nasihati liman istansahak. Makatunay nengka su mapia a indawan sa kanu entenganin i galini sa kanu indawan ka. Bamapata, galinian nin i pamapatan ka, na kawagib in salka i makatunay nengka entu ba a upama nin na kawagib in salka, upama nin na salig in salka. Endu makapayag engka sa kanin i pamikilan a mapia. Pamikilan a mapia. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-mustasharu mu'taman. Su manga adviser, su mapia i kapamapata nin, kapang-advice in na mu'taman, sinaligan silan, amanah sa kanilan. A dait a makatunay sa kanilan. Dait a makatunay nilan. Pidtalu pan u Rasul sallallahu alaihi wasallam, man ashara ala akhihi bi amrin ya'lamuhu anna ar-rushda fi ghairihi faqad khanahu. Nia i mana na entenganin i mangenggay sa advice, pitua sa kanu pagidsan nin ataw ka pagali nin a Muslim, katawan nin entu na upama nin na su pitua nin a entu a di upama nin a pakaustu sa kanu taw a entu, nia nin mana na di nin bangindawn, bamituan sa kanu mapia na ina kaanin da nin itunay su salig sa kanin. Nia nin mana na sita sa kanu taw i upama nin ka di nin pamagisun i upama nin na enggan nin sa advice, bitiaga su pagali nin na di nin upama nin na di makatidtu, di nin padtidtun su upama nin na kapag-advice in sa kanu pagidsan nin ka saban-saban na amaingka di nin patidtun na da nin itunay su salig sa kanin. Ibadallah, a ulipen u Allahu Ta'ala, nia nin maitu na su manga taw a baginugut sa kanu Allahu Ta'ala na ped sa kanu salig sa kanilan, dait ataw ka paliugat a makatunay nilan, na su salig sa kanilan sia sa kanu kamagingedi. Sia sa kanu kamagingedi. Inisalig u Allahu Ta'ala, salig u Allahu Ta'ala sa kanu uman i taw, uman i di nakatawan i katiakap ilan sa kanu manga lukes, ama ina nilan sia sa kanu timpu a egkakatua silan. Salig u Allahu Ta'ala nia sa kanu taw i kapipia nin sa kanu dua lukes in. Wa qada rabbuka, tig a Allahu Ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa wa bil walidayni ihsana. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Salig u Allahu Ta'ala sa kanu taw i kapipia nin sa kanu dua a lukes in. Nia nin mana entenganin i di nin pipianan su dua a lukes in pakadakhan da nin itunay su kawagib sa kanin. Na mas'ul sekanin lu sa amam Allah. Kaped a salig sa kanu tau. Su tau a salig kanu tau makapantag sia sa kanu kamagingedi. Salig sa kanu tau su manga wata nin. Salig i nia a ijan nu Allahu Ta'ala sa kanu tau. Sa kanu tenganin i da nin tiakapi su wata nin, da nin parihalaa su wata nin sa upama nin na matarbia nin sa kanu mapia, matarbia nin sa kanu palitiaya sa kanu Allahu Ta'ala, matarbia nin sa kanu palangay a mapia. Pidtalu nu Allahu Ta'ala, "يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة." Tenganin i idtalipanda nin, فمن أهمل أولاده وضيعهم فقد خان. Ya nin mana, tenganin i da nin tarbia, da nin disiplina su wata nin, da nin patuntaya sa kanu agama nin, da nin pamandua sa kanu kapalitiaya sa kanu Allahu Ta'ala, فقد خان, da nin itunay su kawagib atawa ka salig salkanin. Ijan Allahu Ta'ala salkanin, tu ba salig salkanin. Di nin dingin. كلكم مسؤول وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Salig i nia sa kanu jinakatawan, sa kanu tenganin i wata nin, i matarbia nin, madisiplina nin, mapamandu nin sa kanu palitiaya sa kanu Allahu Ta'ala ka salig intu salkanin. Na aden a tau na entu a nia ba na di gatagu sa ginawa na tau a salig salkanin i su lukes nin, su wata nin a pakadtalipandan nin. Aden a tau ka nia nin bu katawan a salig salkanin na su tamuk nin atawa ka su bitia a nakasalig salkanin. Na nia pan masla benal a salig sa kanu tau. Pedua benal sa kanu manga tau i upama nin na pakatunay nin ba i nia ba a kawagib salkanin atawa ka sangan salkanin a salig salkanin, ya maitu na ginawa tanu a nia, upama nin na di ta nia kapitas, ya tabia na su kapitas nu nyawa sa kanu badan. A salig nu Allahu Ta'ala sa kapipia tanu sa kanu ginawa tanu. Pinaingatan, pinajasanan nu Allahu Ta'ala i kaparihala sa kanu nyawa atawa ka ginawa. Sa ya maitu na dikena memu-mu i kaimatay sa kanu nyawa, kaimatay sa kanu tau. ولا تقتلوا أنفسكم. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Sia sa kanu hadis, من قتل نفسا بشيء عذب الله به. Ya mana perinianan na di, apia ngin den i makauma sa tau a bataluan, apia ngin i kapasang a matala na tau na di nin a banggulan i upama nin na bunun nin su ginawa nin, imatayan nin su ginawa nin. Duken salig salkanin a nasisita katiakap nin, kapipia nin, ka inisalig nu Allahu Ta'ala salkanin i katiakap i lun, ka endu makasimba sa kanu Allahu Ta'ala sa mapia. Na tu ba apia ngin i katalan ka sa mapasang na sanggilai ka atawa ka ingati ka i mapagitung ka i bunun ka su ginawa nengka, ka inisalig i nan salka, kena leka i nan, inisalig nu Allahu Ta'ala. Na labi-labi kapangimatay nengka sa kanu manga nyawa a salakaw, ka masla a nadalim nengka intu sa kanu kigkuan lun. Na kagina ka sangan atawa ka nasisita sa kanu tau i katiakap nin sa kanu lawas nin, kanu ginawa nin. Na su manga tau a penggula sa kanu manga enggagaisa a makagkaid sa kanu lawas nin, na entu ba na da nin katiakapi su salig salkanin. Kapeumanan tanu mambitiala tanu mun i makapantag a nia sa kanu sigupan. Ha? Makapantag a nia sa kanu sigupan a pakagkaid sa kanu lawas. بل قالوا انتحار بطيء. Ped bun i nia sa kanu kaped-suicide, ha? Atawa kapagimatay sa kanu ginawa sa malugar, انتحار بطيء, ha? Malanat a kapagimatay sa kanu ginawa. Na sabap lu na di nengka, seka a pagali ku a pasisigup, seka a pagali ku a pasisigup, na di nengka gaparihala, gatiakapan su salig salka a ya maitu na su nyawa nengka. Pagali ku a binatawan nu Allahu Ta'ala sa kanu pidtawan nia a kapadzugu pan. Na kuinta ka su manga salig nu Allahu Ta'ala sa leka, a det a matunay nengka ka mas'ul seka, usa uma Allah. Liu sa kanu kapedsupak nengka sa kanu Allahu Ta'ala. Na su mismu a nyawa nengka ini, salig nu Allahu Ta'ala. Di ka apa manina na tamaw sa ginawa, ikagina lawas nengka inan, nyawa nengka inan, na sakena ngaran nun ataw ka kena, ka kena nengka inan kamilikan ka kanu Allahu Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana u tanu ebpun sa Allahu Ta'ala, u tanu bun pamuli. Nia mana, da kamilikan ta sa kanu nyawa tanu ka kanu Allahu Ta'ala. A det na pepenan tanu, tiakapan tanu. Na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i makatunay tanu su manga salig nu Allahu Ta'ala a nia sa lekitanu. Ped a salig, salig a masela. Na salig nu Allahu Ta'ala a nia a makipantag kanu kasampay, nia ba i kapangindaw nu taw, kapangindaw nin, kasampay nin sa kanu panduan nu Allahu Ta'ala, katigan nu Allahu Ta'ala. Na nia na kena nia nin mana i nia bu den nasanganan sa kanu kasampay sa kanu upama i na da'wa, nia i su taw a nakapasad mangagi, ka taman sa upama i na su taw ka aden pan natuntayan sa kanu, mapegken a natuntayan sa kanu panduan nu agama Islam, na kapakayan na maindaw nin su, nia den muna-muna na umapasad nin sa kanu ginawa nin i manggalebek nin entu ba indawan nu agama Islam, na u aden suled nin na su suled nin. Upama aden wata nin na su wata nin. Entu ba i alal aqal a kasampayan nin sa kanu da'wa a salig sa lekanin. Anay sita na makasampay nin, anay sita na makasampay nin su entu ba a salig sa lekanin. Na si sita a makasampay nin, makatunay nin i entu ba a salig sa lekanin, salig sa lekanin nu Allahu Ta'ala. Ped pan a salig sa kanu taw, na salig a nia sa kanu kapangunutan, ataw ka salig sa kanu gunutan. Di sanganan sa kanu galebekan, di enggan sa kanu galebekan i su taw a dikena det, kena upama nin na pakadet sa kanu entu a galebekan. Di ibetad sa kanu galebekan su taw a dikena nin galebekan su entu a galebekan, ka mengka isangan kanu entu ba na da nengka makatunay su salig. Kaenggay sa kanu galebekan. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala, linabit nin sa kanu kinadtalu ni Yusuf ini, "Ij'alni ala khazainil ard wa inni hafizun alim." Pidtalu nin pan, pidtalu nu Allahu Ta'ala pan sa tig nin, "Inna khaira man ista'jartal qawiyyul amin." Pinakamapia den bayadan ataw ka sukayan sa kanu kanggalebek na su taw a mabagel a kasaligan. Na nia nin mana na muna-muna, det enggan sa kanu galebekan, saligan sa kanu galebekan, sanganan sa kanu galebekan, na su taw a kasaligan, su taw a aden palitiaya nin sa lekanin Allahu Ta'ala. Kina kami itu. Habaibi, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i manga salig a nia ini, salig nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i taufikan tanu nin sa makatunay tanu su manga salig nin sa lekitanu, sa kanu endaw i buntal a katunay tanu sa kanu entu ba a manga salig. Na ilindung tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu manga taw a ipedtalipanda nilan, di nilan ipedtunay su salig sa lekanilan ataw ka su manga salig sa lekanilan. Habaibi, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i palihalan tanu nin, balasan tanu nin sa kanu manga kutika a nia, anu sa lekitanu sa kanu nia kinapakineg tanu sa manga paidu a manga kutika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.